Tuisun hrangih Pathian thuthang ṭha. Bawipa ih daan a thluntu pawl cu. Sam hlabu 1, siarnak 3. Amah cu tiva kap ih a khomi thingkung, a tikcu ih a rahmi le a hnah tla a vuai dah lomi bangtuk a si. A tuahmi kip ah a hlawhtling. Minung kan si vekin Pathian le kan karlak rundamnak kan co hnu khalah hin thil harsa tampi um ṭheu. Pathian in a duhdan kan theih theinak dingah, amah ih duh vek ih kan nun theinak dingah a Ca Thianghlim a daan in pe ih, cuih a daan cu zum lotu hrangah si loin, cuih a duhdawtnak theifiang ih rundamnak a cotu Thlarau Thianghlim ih a cencilhmi Pathian fate pawl zatein thlun dingah in tanta in pekmi a si. Evangelist, pastor bulin an thlun ding, an thlun cuang ding tinak um lo ve. Cule Bible tlawngta, Bible tlawng saya pawl, rawngbawltu lawnglawng in an thlun thluh, an thlun ding, an thlun cuang a ṭul ti khal um cuang lo. Hi Baibal Pathian ih in pekmi hi amah a zumtu Jesuh Khrih a cohlangtu zate ih kan thlun ding hrimhrim in pekmi a si. Cuih daan a thluntu, cuih daan cu sunzan ih a ruattu le a siartu, cuti vek Pathian ih daan vek a nungtu pawl cu Sam hlabu 1 cang 3-nak in fiang zet in sim. Anmah pawl cu tiva kap ih a khomi thingkung, a tikcu ih a rahmi le a hnah tla a vuai dah lomi bangtuk a si, a ti si. Pathian duhdan, Pathian ih in pekmi Baibal siar, thlacam, Pathian ih ṭongkam vek a nungtu pawl hrangah cun ziangti vek ih ṭahnak horkuam sung thleng hman sehla, an hning ringring thei si. Ziangtin an hning? Pathian ṭongkam in an thinlung harsatnak hmuahhmuah Pathian ṭongkam hmangin an neh thluh si. Cumi pawl hrangah cun an umnak kip hi tiva kap ih a hningmi thingkung vekin an hning ringring thei. Khuitawk in cuih a hning theimi cahnak cu an la ṭheu ti le Pathian ih daan, Pathian ih ṭongkam in an la si. Curuangah cuti vek ih Pathian daan a thluntu pawl cu Baibal in fiang zet in sim. A tahṭhimmi ahcun ziang a si ti le tiva kap ih a khomi thingkung a ti si. Cuih tiva kap ih a khomi thingkung khi ṭhal ah khalle, fur ah khalle a hnah a hring ringring ti khi Laitlang a umtu pawl cun tam zet in kan thei ko. Ziang ruangah cutin a hning ringring ti le anih cu a hram kha tidai ngahnak hmun ah a um, tidai kha a vun pem tikah ziangti khalah a uai lo si, a hning ringring. An hning ringring si tiva kap ih thingkung. Cumi pawl cu an hning ringring tikah a tikcu le caan te ah a rah an suah ih a hnah tla hi a vuai dah lomi bangtuk a si, a ti si. Hi tahṭhimnak hi Pathian fa diktak pawl hrang ih a hmanmi a si. Pathian ih duhdan daan a thluntu pawl, cang 2-nak kan siar si le cuih daan cu sunzan in a ruat a ti si. Cuti vek ih Pathian ih daan sunzan ih a ruattu, Pathian duhnak ih a thlun a fehtu le Pathian ṭongkam vek a nungtu pawl hrangah cun hi tiva kap ih a khomi, tikcu te a rahmi le a hnah khal a vuai dah lomi bangtuk an si in ti si Baibal in. Maw unau zumtu Pathian fate, tuisun ah a tikcu ah rahmi thingkung vek na si maw? Maw a caan te lawnglawng ih a rahmi thingkung vek so na si? Jesuh Khrih a rat caan ih na rah lo ih bunghman tein rah na suah lo si le lamzin kap ih theipi kung bangin a lo camsiat ding ih thihnak meilipi ah na thleng thei si. Cuvek zumtu cu Pathian in a hawl lo. Amah rinsannak thawn rah, a tikcu te a rahmi, a vuai dah lomi, zumnak a daan thlunnak hnget zet a dingmi thingkung tiva kap ih ta vek si dingah Baibal in in sawm in fial si. Curuangah tuisun ah zumtu unau pawl, ziangvek thingkung so kan si? Tikcu ih rahmi maw? Duhduh tikcu ih rahmi so si? A vuai ṭheu meimi maw? Vuai dah lo, Pathian ṭongkam in thazaang na sal ṭheu so kan si? A pehbetmi cu a tuahmi kip ah a hlawhtling ti si. Himi ah a tuahmi kip ah a hlawhtling timi ah hin Pathian thu cun ziangkim a ṭha thluh timi a theihfiang ruangah a tuahmi piangah hlawhsamnak tla cu um ko ding nain Pathian hnen ihsin a ra thothomi a si ti a theihfiang ruangah cuih daan thluntu cun hlawhtling a nei thotho si. Hlawhsam ti nei dah lo. Ziang ruangah? Pathian hi ziangkim tuah theitu, Pathian duhnak tel loin, Pathian sianak tel loin, zianghman ka hnenah ka par thil a thleng lo ti a fiang ruangah harsatnak a ton caan ah, a tuahmi piangah buainak a ton caan ah nehtu hlawhtling ah a cuak si. Ziang ruangah? Pathian ṭongkam in, Pathian thu in si. Curuangah a tikcu caan te rahmi thingkung, a daan thluntu Pathian fate kan si theinak dingah Pathian in thluasuah sak hram seh.